Adiu, me sòni Manon Mengual, ai 27 ans, soi passaire de lenga e soi un pauc lo cotèl suís de l'occitan. L'occitan me permet de far de causas qu'auriái pas fach dins un mond onte parlariái sonque francés. Adissiatz! Adiu, Jana. Adiu. Que vòs? E coma de costuma, te prègui. Mès per emportar, i a lo concèrt aqueste ser. Ai agut l'escasença de tornar dins la seria de Èva Cassagnet, Lo Clacamin. Aviái enveja de far aquò dempuèi longtemps e amai èra ambe de gents formidables, donc pòdi pas demandar res de mai. Dins la vida en general, l'occitan pren onestament una plaça plan importanta, que totes mos projèctes son a l'entorn de l'occitan. Soi plan urosa de poder participar al jornal Lo Diari, perque es un jornalet que legissi dempuèi un fum de temps. Del còp al Diari, escrivi d'articles, tanben aprèp pòdi metre aquestes articles en podcast, donc es a dire lo montar, utilizi Audacity tot simplament e puèi aprèp mandi aquò al cap redactor per poder far totes los arranjaments que cal far. Avètz un pauc tot, eh? Avètz los mots ja. Soi professora pels adultes, formatritz pel Collègi d'Occitània. Ara que trabalham ambe lo CFPO per la formacion Ensenhar amb los adultes, son ja ensenhaires en francés dins lo public e an demandat de passar aquesta formacion. Donc, o fan un an onte fan sonque d'occitan. Aquí tanben de poder balhar de corses als adultes, ieu es quicòm que m'agrada un fum, que me passiona onestament de far passar aquesta lenga. Tanben son de gents que van a lor torn parlar a sos amics de l'occitan, escotar de musica, belèu un pauc fòrt e belèu que lo vesin va ausir. Vaquí, avèm l'espèr que tot aquò foncione e que i aurà de mai en mai de gents interessats per aquesta lenga. E amai son de gents que van passar la lenga a de pichòts que aprèp parlaràn tanben la lenga. Per ieu es quicòm que me fa vibrar tot aquò.